समस्या है, बड़ा से बड़ा समस्या है। और कितना भी बड़ा समस्या है, धर्मेस और चाला माय में उतना शक्ति है कि कतनो बड़का शक्ति, शैतानी शक्ति हो, सके रोइक देतो। ऐसे हमने के विश्वास करना। हे सत धर्मे, हे आदिशक्ति, हे चालायो, मानिम निंग्है माया करी। नीनिम उर्मिन्ती कोहा शक्तिशाली रअदी। इन्ना एम्है कत्थन, एम्है पुकारन मेनय, और जेतना भी शैतानी शक्ति, कोहा छोटे नाद मुद्दा, एकाम तरती शैतानी शक्ति बरई, अदिन अमके बरआ चिआ। ई सरना झंडा गही स्थापित इसिले नना लगदम। हे चालायो, नीन उर्मी शैतानी शक्तिन रोकके और बिल्कुल भी अमके बरआ चिआ। पूरब ती, पश्चिम ती, उत्तर ती, दक्खिन ती, आकाश ती, पताल ती, एकसन तिम भी शैतानी शक्ति बरओ अदिन अमके कोरआ चिआ। साँप, गोजर, चाहे इन्द्रिइम भी रूपे नू बरओ अदिन रोकके, अदिन छेक्के, अमके बरआ चिआ। और एड़पा नू जेतना भी आलर रअनर, आर मइय्याँ हमेशा सरना झंडन ती एख ननके, सरना डंडन ती एख ननके, और धरतिन ती, आकाश ती एमा गे निंग्है चाला गही शक्ति, धर्मेस गही शक्ति, पुरखर गही शक्ति चिके। एम पूरा विश्वास नन्दम, निंग्है शक्ति सबसे कोहा शक्ति रई। निंग्है शक्ति गही आगे शैतानी शक्ति मल चलरओ। हे चालायो, ईर गही एड़पा नू चाहे खल्ले उखड़ी उर्मी तरा एख ननके। और पहान बाबस गही जिया नू, कया नू, भाव नू हमेशा बित्ती मया गही आस कृपा ननोस, अन्ने शक्ति चिके। और देसी धरम दिद्दी मइय्याँ हूँ शक्ति चिके। पूरा समाजन, पूरा पद्दा, ए बाबू, पद्दा नहीं, हमारिन दौलता ओड़ा ओंगो, अन्ने शक्ति चिके। हे सत धर्मे, एम नदान आल खद्दम गही बिनतिन मेना। और हमेशा एख ननके नीन। चरियो कोड़ा, अंग नू, संग नू, उर्मी नू नीनिम रअदय। ईस गही, ईर गही परिवार ता बाहरी काम नलख नना केरका रअनर, आर मइय्याँ हूँ सरना झंडन ती एख ननके। एम अक्कुन चारो कोड़न ती पूजा नना लगदम और आकाश पताल ती भी नामे ती पूजा नना लगदम। हे एंग्है पुरखर, एम्है जियंता सोचन, एम्है कत्थन मेना। और इदी गही चाहे आलस परिवार नू नीकिम भी गलती नंजर, अदिन माफ ननके चिके। नैय्यर ती, ससुरर ती, एकाम तरती नीकिम भी गलती नंजर, अदिगही सजा एड़पा नू परिवार ता आलर गे अमके चिआ। बित्ती मया गही जाने अनजाने नू इन्द्रिम भी गलती नंजा, अदिन माफ ननके। नीनिम माफ ननू हिकदय। एम्है भितरे जियंता सोचन भोखन मेना। हे सत धर्मे, हे सत धर्मे, हे सत धर्मे, कृपा नना, दुआ नना, एख नना। अपन खासकर पूर्वजर के ध्यान चिके में हर बरा ना, पूर्वजर भी खुश, पूर्वजर के आशीर्वाद खतरी के लिए। और पूर्वजर की अगर गड़बड़ से, और पूर्वजर अगर आर शैतान रूप नू कुद्दा नू, तो एड़पा नू शांत मल मन्नर। से सबसे बड़ा नेख एड़पन शांति मना खतरी है। और परेशान होना तो समझना कि निंग्है पूर्वजर या निंग्है जो निंग्है तम्बर केच्चर केरकर, आर गही मतलब कृपा मल मन्नर, कि आर गे उल्टा सीधा नन्नन तिम ज्यादा से ज्यादा बरी। से ले नमा गे बानर की अच्छाई से, बुराई से, जैसे भी ईर गही मइय्याँ नू जो गलती सलती मंजा, अदिन माफ ननके। नमा गे बोरारना रई, पूर्वजरिन और नम्है सिरा सितंग ता नाले, जो डकनी चुआ और नम्है धर्म कंडो रई, अदिन बढ़िया से बोरारना रई।